Awane mun ñakan nünanka nete ye kwe kuin awane blita wandri mun awane mun nyoni ye biti mantare bare. Nitre nikira utore se. Ñan le desi. Ore. Awane mun ta nete ye abko. Jenö kä garaba, drene bakwe ñaka nete. Awane wandri mada awane ja kä gaiti ko mun muti mada awane wandri mada awane ñaro gare ti ba drene. Abko erere. Tike. Ti bi niere kore. Kukwe mikata nu kä nebtä. Kädrie Tiolote ane ti nu ta tike kä nebtä. Ye ane ni na sete. Awane ni rarabu nieta Tiolote. Awane ti mun tuaba sete. Kubu krati ti dikakaba Muria bitita. Awane dita ta ümbre ne tuaba sete. Ñote. Mun mi Tata kain tote. Mun ñaka Tata kain tote, angwane nire bike Tata ne kain tote? Kore. Yebtä kukwe nu kä konorane nete. Kä ne köite Tata tikwe basa lo kä ne köite. Ane ti bi niere mue. Ane ti ta niere kore ni Tata kwe. Mun ja kore ta bai ja todre ti kore, akwa mun burukwa ñan ni kite kana ngwarbe, mun ja ngökaita ngwarbe, mun blita kana kore Tata kwe ñaka. Ja ngökaita ti kore, blita ti kore, akwa burukwa ñan ni kite kana ngwarbe mane mane Tata. Kore. Mary Bara. Abko erere, mun ta nete, mun jatäkwäre. Nieta Tiolote ane kädrieba, ane kukwe jondaba ti, ti ataba yete nire nganti konti ni nünani nete. Mun kukwe nuin tari. Awane neba kerere. Kukwe nu Sabori kante. O käkwe blitani neba kerere. O dubura meta wane, kuruso le'i nete ne kore. Ane wane tonu ne ka abko berbo ne ta ne kore. Bota mo bota nan ti be yoro. Ti ngwanta ño ti ta di ki ño. Yete blitani kore. Berbo ta bautismo nuen ane, o ta bautismo nuen ane, kuruso le'i ta bautismo nuen ane. Orden ngwan ma Tata ni. Nita okwä sete, awane sete ta okwä nibtä. Nita okwä jabtä, nita roar koriba. Ñan niere ti ñan je nuen awane niara ta je, ñan nita roar ta. Ye erere. Ubawere segri. Mun tikwe kä dikaba segri. Mun tikwe kätä mikaba timo se ito kwa se. Awane segri käkwe dikaba. Kätä mikaba kwe ti mana awa käkwe ni matare. Awa käkwe tengo kötä matare me. Seis día matare kiri na mundu. Kore. Awa seta abko ni kiri ta awa 12 día se. Abko köite mun iti merire, mun iti brare, Tata kain tote kuin bien mue, abko köite ni jani ngo kuin. Awane iti merire, iti brare, abko Tata ni kina wana ja erere. Ni jodre ja kökrö kuin me mun jodre, merire awane brare. Akwa nikwe mike udo ñakare awane udo ñaka mike neme jakwati. Kise kata ta biare sete. Mun ja kökrö tika, mun ja kökrö pintare jawa. Mo so ta jite ke jite. Ja käkata, ti bi niere mue. Ti bro ñara ba niere metare mue, ti nibira mun kain tote. Ti ta mun, ti mun taen dre tie metare. Akwa jetebe bro ti ña mun kain tote, se bra ke gari ra ti bita. Se bra ke gari ra ti bita. Abko erere. Monsotre tä dikekä sete. Ñobtä? Tiriba jango kite mun kwrere, mun tre nune ya, ti nibira bä mun kwrere. Abko nete ña mun kwrere tie. Nete, Tata ña ñori tie nete, abko tie nuaine. Nete. Ye kwrere monsotre tä jamike. Girire toro dia metare kwe. Jame kotro ko dare ya mane. Ni kira kukwe btä. Biti ni kira nuna kä jite. Tata kwe nini mue, nuna kä jite. Tata kwe nini mue, kobore. Tata kwe nini mue, kotro ko ye nuaine blo ye nuaine nini. Awane Tata kwe gare gawati magro jotona krörö blo kaga namani kä abko ye btä Tata kä naba. Ye mike kuru ko namane käre Tata. Btä sita nire käre. Ñotare ti nini mue, Mama Tata gwaire ti nini mue ñota. Mama Tata niba, Mama Tata niba kruso kukwe den nete. Ana Mama Tata niba kuru ni kwa te. Ana bra ni kire tale te. Mama nibe kä käin. Tata nibe kä käin. Yaba kä müre ni kita ni merire ana ni brare ni kita gwaire ti abko nibe ni kita kikabre. Ane niara ni dotri, niara ko ja, ni bä meri abko nire kwrere. Erere. Ita nete. Iti bi niere mue. Ko no ata tä jondrina. Mun tä ti ni bore, kwin bore. Tä muma nete. Ti ñan rabara rükara. Abko niringo bati kitane. Ti namo ko dikekä kuda biti. Ti ñara rükara mata. Ti ñara rükara jame. Ti blowa. Niringo mati biti no. Ñakare, ti tä metar hospital. Kä tore ti biti, kä yan tore ti biti, ñakare tie. Abko, metar ti tä nete. Ngwore ti namani ti ba yebro ye gare. Ti namana nda ngwore, ane ni namana ti ngo bati ti ngo bare, jaga nira ti ngo bati blitaka tibe, kukwe tan dika tibe. Jenare. Jenare. Ti namana nda ngwore. Ane jondron ye rika nang yang tro tibe to. Pasi tro waro waro nang. Jenare. Ni kata wano mata. Je nikita ta. Ni kata wadi ke koto. Madri. Ti namana tuba ji bore sete ane batibe. Ngübakäre no kona namani ti ngo bara bata sete kiati dra mana ne. Ne nora bati nu jataba jondri. Ti ña dikaka bugui. Dikaka kä käte time. Murie re ko. Adara mun tä ti ba nete. Tä muma nete, mun tä ti ba. Tata kwe blitaba. Tata jata jondron krörö kwin muena. Abko je abko ñonaba Tata, Tata biama blo. Tata krörö roketaba. Tata blo. Tata blo Tata krörö roketaba. Nina abko kongite ko abko kwin ne ni krörö ke. Ni tatre metre nuaine ni. Abko Tata mara ye gara awane ni tä siribire ye ye gara abko ni tatre kaingo ye tä gare ni ana Tata ye gara. Ni tä tärä kwa krörö jondron ne te tä niere. Tärä siendo krörö ye gara kata koto ni. Mun registrani a nivel de la comarca en la Ley 10. Tärä krörö jondron yete mun kotirira abko mun mro Mama Tata gwaire ni ko. Abite munkwe rba ja jene naniere. Añobtä ni tä gwi abko monso kodo ke jene jene, añobtä monso ye kä ña ite. Kabre ye ñobtä kä ña ite. Tä ni nike nikwe yere ñobtä kädrie jenena meri ke brare kä nibe ja ire be. Aja kita bete kä jökrä Mama nini kwe nibe ye. Tata nini kwe nibe. Añobtä ni bara o kämike. Blo jökrä. Ñobtä ni be kise kete kä jabtä. Ñakare. Niki tibe den dari mun gam dikwe nan käre. Noin krörö blo. Blo gari wa kwe blo. Ña niere abko mä blo ni ne betul mä ko se. Ñakare. Niki tibe kwin kwe ne blo. Blo ni ne mä ko se. Ye be kwin niere ni blo. Ni blo ñan ba ja kwin niere, ñobtä ni tä kongite käinte. Ni ñan okwä neme ja brukwäte kori kori meri ne brare. Ni okwä ñan neme ja brukwäte. Tata kwe jondron bini mun itire itire ye sribire erere biti. Tata kwe bini mun ye erere nuaine. Ye biti mata ñaka. Ne dere sribi bini merire, ye dere sribi bini mun brare, anango bore kia eri. Mun tä kain töte ji arba Tata, Tata arba mu ko, Tata arba mu ko. Edere mata kira ño, ño gawda. De tä mun tuin mindi. Ti bi niere. Biare metare jetebe mun tä ja. Kä gada, mun tu rba kä. Abko mun kädrie rate. Nire mada kwe mun kädaka. Ti kukwe bini mue. Mun tä ti kukwe kädriere. Mun tä nire kukwe kädriere. Kä kwin kädrie tä. Andre mada. Ti tä kä kwin se ko kwite. Ñakare. Tö ti ko kwite. Je mun tä dere bini kwe. Ti tare kä keta. Bita tari ko. Abko ye kwrere. Orden nuwa Mama Tata nini munkwe. Nini bati. Ngo bagre no ko nini, ni nibira kora joto biti tä ni nikwe. Ane kuru sole bikene me noin nguni dari kwe. Ni tä kore. Jondron gare nie akwa ni tö rei dana ma kore, aune ni tö ñaka yar bai tö dana ma ne kore. Ñobätä? Kukwe janu kä kwinbätä. Ye biti kukwe mada ñakare, o biti nuevo evangelio ne tä munkän, o evangelio kare mada. Ye tä abokän mun tä dikekä. Kukwe bini mue. Kukwe bini jitokwe. Meri dekwe mue. Aune ni Rün bini tä mue, mun tä ngwen ja käne. Ye ñan mun tä abokän Elena Cruz kukwe ngwen. Mun tä celestial kukwe ngwen, mun tä celestial ngwen. Ye kwrere abokän. Nemen kukwe yebätä. Nemen tare tie ñobätä. Monso munkwe kabre gwi akwa blo. Akwa kuring sa serang idra auto di ngwane ño nebe munkwe. Nebe kwin munkrä ake. Monso dere bunti ñaka ni kain tote kwe, ni tö mun kä kite jabätä, tö jondron mada nuainne se tä ngwane ni kore. Ye bro ni ye ni tä kä predicador ye ngwane ni ye. Gara predicador ye. Aune mada kä jado deri munkwe rabo kä sidi ye kari. Ye kore tö. Ñobätä ti jondron miri kabo miri krobu mue. Tö nakabe Mama kukwebätä, aune tö nakabe purto kukwebätä. Bere na ye bro Mama Tata kukwe tongo Mama Tata kure tä. Ye bro Mama Tata ngwan ngwange. Tata ngwan ngwan ni mue. Nu predicador tö metre Ngöbö kukwe kadrete ye kä monso ye juni. Dong du miri kä munkwe ye tö siri beni kwe ja mun tä kite jabätä ye kwe ja bo miri kä biti tö jondron ye känkä se. Ye ñan mun. Krobu kä. Mun merire mun brare siri kä kukwebätä. Mun tä kukwebätä akwa niara kä mun kite dö ñain jabätä, mun tä ja mike ngite sete. Ye ñan mun tä nuainne jae. Se kore, kore. Mun merire mun brare kite kwe dö ñain bätä mun nikita ngwarbe kore, mun rebanu dre mada mun otore kwin rebanu dre kare mada akwa. Ye ñan tö kaikä bätä tä no aune ñobätä nie abokän bike niara. Jing ma niara rebätä nie kite kwe dö ñain jabätä nie. Ño mada kangara kura baranda kukwe yerete baranda brit ani kukwe dadi ani jondron ye ngwen ña jereta nereta ye krä garu ni tä ngwane Ngöbö Tata ye derete kä matare jete ni utoña ni bira monsotre uda kräke uda monsotre etaba, ni etaba umbre, ni ngwai umbre kräke ti tä niere kore. Matare doroko kare nuko diankä biare matare jetebe gwi kota sete jeri bätä kä. Diankä ñaka akwa. Tärä gwi kitani ngo tibenete. Tongi jani ngo kädri, tongi jani ngo nedri, tongi jani ngo ñukri. Kukwe tä ño bore. Ti tä blite ni Rün kukwe oto. Mun tö, ti tä blite ni Rün kukwe oto. Mun tö yer tä tika, nebai gotoro tä te tärä den. Mun tö kukwe mada ngwentari ngwane mun ba ngwentari. Kore. Ye kukwe ni Rün kukwe yebätä. Tärä ni Rün kukwe yebätä. Niri adaba nakri, ye kura tä nini mira ne de nari, tiba ne kä. Kwin. Nini mira ne de. Tomás debaba niere ne kwrere discípulo kwe mörö bätä debaba ne ba kwrere ya namo kä bengo ne ba kwrere ya. Ni Rün tö we miri kä ngwane, ñaka kunite aye kore ngwane tite ne tra, kise clavo tron ye tuai ye nebä kwe. A ño nebä ni Rünkwe, poca fe ne mane kore. Jeni ni dre, jeni. Jondron nebä bare sete ye ora tone. Ni ya ba ñaka ne ya ora ba sete ye ora tone. Kore, kore ma. Jondron tuai munkwe mun mi kain tö, jondron kädri nie mun ñan kain tö, ñobätä? Mun ñan tö ye munkwe kari tote, ye bare uto de, mun tö ni tuai ye bare uto ya kara. Kore, kore. Ni Judá ni ngwen ne kä, ni ngwen América Latina ne aiko te Jesús kororo ke dabaya. Akwa nire mun tä ngwen, nire ti tä ngwen, nire nire tä ngwen. Biare matare. Jondron ñaka biare, jondron dite ñaka biare ñobätä? Batibe ngo gori kata ke biare matare. Ni tä nuna ni käne ta käne, ni gori tare mun. Biare. Jondron mada kä juan Ngöbökwe. Mun tä jondron mada käre ñan mun tä niara siri be gain kä. Akwa ye nore ngwane mun mi nire kote. Yebätä niara ñan tuin nie, kukwe yebätä ni tä. Ye ye ni tä tote. Uga ye ye ni tä tote ñobätä? Kä kiti ara tä, niara kä kore ye abokän ni tä. Yebätä ni tä tote. Yebätä mada ñaka. Kura kä ngite kaite mada. Ti töri ra tä ye.